Que vos voi contar ua istoèra de qui cor los país, ua istoèra de qui's passa en un temps hòrt luenhèr, mès en un país pas tan luenh qu'aquò. Un còp èra, donc, ua vielha, ua vielha hemna de qui s'aperava Misèri. Aquera hemna que demorava tota sola en ua petita maisoneta a l'entrada deu bòsc, qu'èra drin ar escart deu vilatge, e n'avèva pas nat ben. Era sua sola riquesa qu'èra eth pomèr de qui avèva a costat dera sua maison. Qu'èra un pomèr deths bèths, un pomèr deus beròis de qui balhava pomas e pomas e enquòra pomas tot au long dera annada. Pomas deras beròias, deras arrojas, deras arredondas atau. Alavetz que i avèva plan de quan en quan quauque vesin, quauque monde de qui l'empanavan quauquas uas pomas, mès enfin que s'ac virava atau dab era sua maisoneta, eras suas pomas, que viuèva, que viuèva atau de pòc. Un ser, un ser d'iuèrn, un ser de tempèsta, un d'aquestes sers a on es mesclan ath còp eth vent, era ploja e era nèu, qu'èra assietada en cornèr deu huec e qu'entenó a quauqu'un trucar ara pòrta. Qu'anè aurir e aquiu que trobè un mendiant de qui'u demandè l'asili entara net. Aquera vielha Misèri, sense esitar briga, que l'aurí la pòrta e que'u digó: entra, entra, que vam partatjar era poma, que vam partatjar lo huec assietats en cornèr. Eth lendoman maitin, au moment de partir, eth mendiant que s'arrevirè e que'u digó: Misèri, que vos ai mentit, non soi pas un mendiant, que soi Sant Pèir. E entà t'arremerciar dera tua ospitalitat, que'm pòdes demandar çò qui voies, qu'ac aueràs. E la vielha Misèri, un còp passat eth còp dera suspresa, qu'arrefleishiscó e puish que'u digó: escotatz, gran sent, jo non demandi pas arren, non voi pas nat òr, nat argent, ni nat ben materiau mès que çò qui ei. Que vlerí solament ua causa, qu'ei que lo monde non panen pas mès eras pomas de qui ei suu eth pomèr. Sant Pèir que'u digó: que'n sii atau, qu'es exauçada. D'ara enlà, tot òmi de qui pujarà suu eth tué pomèr ne'n poderà pas mès devarar sense la tua aida. Ath cap de tres dias, la vielha Misèri qu'entenó cridar, que sortí tà dauant, sus eth pè dera pòrta, e aquiu que veió penjat au som deth sué pomèr eth molièr, eth molièr panaire deu vilatge, de qui cridava: soi presoèr, Misèri, Misèri, ajuda-me, non pòdi pas devarar! E la vielha qu'èra ath pè, qu'espiava aqueth espectacle, e que's digó: que'u voi deishar secar drin aquiu. Au cap de ueit dias, que'u deishè partir, e tot en espiar s'escapar, que'u digó: escota, ve-te'n, ve-te'n, non tornes pas jamès, e que pòdes díser per tota la contrada que arrés non torna mès entà assajar d'empanar pomas. Qu'estó tranquille atau pendent un moment. Ah, segur, arrés mès non vengó entà préner las pomas de Misèri. Mès totun, un dia, o mès dauit ua net, ua net hreda de plea lua, era mòrt qu'arribè ath pè deth liet de Misèri. Que la desvelhè e que'u digó: Misèri, que soi era mòrt, qu'ei l'ora de partir, Misèri, que se'n cau anar. Misèri que'u digó: que voi plan partir, s'ei eth moment, mès que'm harè gòi ua darrèra causa, que serè, auant de quitar aquesta tèrra, de minjar ua darrèra poma. E'm vleres ajudar? Vè-la-me cuélher, siuplèt. Plan segur, era mòrt que pugè suu eth pomèr e qu'i demorè penjada. Çò qui hè que, plan segur, a partir d'aqueth dia, arrés ne's moriva mès, dens tot lo monde entièr. Los vielhs qu'arribavan a atges jamès, jamès vists dinc adara. Es vielhs que's trufavan deus lors eritèrs de qui non podèvan pas tocar arren. Es marchands de canons, eths de qui hasèvan la guèrra, tot aqueth monde que hadon falhita sens remission. Quand tot lo monde es dè compte de la gravitat deu monde sens la mòrt, que i avó ua delegacion mondiau de qui anè trobar Misèri ena sua maisoneta, qu'i defilèn eths arreis, eths generaus, eths presidents, eth papa mèma, entà assajar de convéncer Misèri de deishar devarar era mòrt deth sué pomèr. Totun, a fòrça, la vielha Misèri que's deishè convéncer, mès entà que hasie devarar era mòrt que pausè eras suas condicions. La mòrt entà devarar, entà s'escapar, non calèva pas que torne jamès cuélher a Misèri. Atau, era mòrt que devarè deu pomèr, que se n'anè, que tornè préner eth sué tribalh per lo monde. Solament eth pomèr, eth beròi pomèr de Misèri, de qui èra era sua sola riquesa dinc adara, d'auer portat tròp longtemps era mòrt, eth pomèr que's morí. E Misèri, en pr'amor dera hami, qu'avó era tanben a partir. E qu'ei dempuish aqueth dia que Misèri e Mòrt que corren tostemps, sovent amassa, per los camins deu monde. E tric e tric, mon conte ei fenit, e tric e trac, lo mi conte qu'ei acabat. François Dubarry.